Ole dadinggu, takalada ate bata botana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, Panewe Wewewa. Toma datarenge po ne li'ina Morida Mori Yesu Kristu, menda kata mandingi tulu pagata wali Nyawe Matua, kata waige sabayada. Menda kata sabaya. O Allah Ama ma, a ne'na sorga dana. Mori ma Mori Yesu Kristu, a enga nyangge a dandanga ma, lodo mono gede dia na lebina ne Ama, bama pakako ko ne kologa toleka ma, nda oro pawesiki ma we. Taka oro manowaramu we. O Allah Ama ma, a ne'na sorga dana. Ne bama pakako e kologa toleka ma Ama, na matalukie ba mai ko ge puisi ma, pande atapia ma. Ma menne ge ne li'i manowaramu, li'i manango. Ba nyawe parai kadekera ma bama pakako e toleka ma. Hina ko Ama ne bina ne gai kama tada mono kama rengena li'i manangona lungu limamu. Ya ko ma manakata maneilo. Gai kama pandege, kama puisia ma, ne ina bama kananu ge li'i manowaramu. Ua opi mandi ngarakuana sala bokala ma, oro ngarana Ana Manimu, Mori Yesu Kristu, tagu lisu tagu houka ma, bama papenege sabaya ma. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parengeda ne lodo tadeke waige wali na buku renungan Wasiat, ne katowana we lunggu ina we, nda mandauta kana. Tadeke waige wali na Yesaya, kauku a 43-na, mata a ka-1-na, bukini na mata a ka-7-na. Takana a pakananu da ne lodo, Yesaya, kauku a 43-na, mata a 41-na. Lungguna we li'ina Morida. Orona mu pawilli, mono mu mboto aro mataku. Mono ku manawaranggu. Mala ku yagumi atapia andeluwu. Mono ata kasalamori andelunggumi dewamu. Ole dadinggu pamanawarana Morida Mori Yesu Kristu. Patekida, mono papaeta dana ata a mangu pabatana, a ele tariti, a ele tautuna, na mapande we, bana tekida we ida pabatana, ba ndua. Manandana mono daiki dadua. Kambuna we, gai nangguna ata a mawo'i, kana kalada ate, mono wa'i kaingge pautuna. Taka na ata a renge we ne patekina na ata a mabata, na waingge ne parengena, bana eta ko tanda atau bukti, mbarana ata a wo'i bahana di, hidda pabatana, na ata a panewendi pabatana. Katowana we ne pakananu ne lodo, a tuba, a dohada, patekida a ngindi li'i nambi. Katarina we, a teki we. Kanda mandauta kana. Yala na ya tanda mbarada ata Israel. Mala Yala nya a pamanumara wi, mono a pambembata wi wali na tana Babel, pandou paleto wa'i da wi. Tanda payana Yala, nda papa tanda pakabisuka bei lima ki we. Mele wangge tanda inda ine ki we. Mono dana akala ki we. Taka oro na Yala na dadi bawe bana pamanumara wi. Bana pambembata wi ata Israela wali ba ata papawende wi ne'e tana Mesira. Yala na dongge mboto bibita. Dana tito ki we mbara touda rapena. Taka na dou domongge mboto bibita mbarada ata kasalamori. Lapata tana langita mono ngara kateri'ina we. Yala na mbotongge. Bana koro nggolu karawa rapena. Mono ana alina lapata alouka pabeningo caki. Apa we pakambuna Yala bana rawingge? Bana pamanumara. Bana pambembata wa ana alina orona rappe ata Israel. Ba pawelli mono ba pamboto wi aro matana Yala. Mono Yala na manowara langtakadi. Ole dadinggu pamanowarana Morida Mori Yesu Kristu. Data pande kingge, apawe a wukuna marawi ne aro. Notongge papangeda atapianda, ne tolekanda pe aro pamandauta langtaka we. Taka ne li'i manowarana Mori, na palolo nda we, na teki nda we, nda mandauta kana. Na mapande panda mandauta, orona Yala, na manowara te takanda, mono ta mboto te takawanda aro matana Yala. Nya Ala a yanda tanda. Na rawi babangge tilu tolekanda, mono na Yala a koro nggoluanda, na mboto te taka. Amin. Meda kata sembayang. Pamalangi langtaka o Ama ma, a ne'na sorga dana, matada mono marenge manggo li'i manowaramu a palolo maga, mala ne bama pakako ne kologa toleka ma. Kada ma mandauta kana, orona pamamenenggu, pamawai te takanggu. Kayou, Mori ma Mori Yesu Kristu, a enga nyangge a koro gulu karawa ma. Mono duna kaki ma, mono enga nyangge mampodanggo ne ina manowaramu tilu toleka ma. O Ama ma a ne sorga dana, ne li'i manango, li'i manawaramu, matada mono parenge bama ne lodo, ga'a kinagu Ama, o tane ko ma ate dana ma iya buata a renge we, ga'a kinagu, kama rai kadekera ge bama pakako ne kologa toleka, ya kalua maga. Ua opi mandi ngarakuana sala wokala ma Ama. O ngarana Ana Manimu Mori Yesu Kristu tagu lisu tagu kouka ma, bama papene ge sabaya ma. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'ina Morida parengenda ne lodo, nda bula kage, like we, subscribe we, mono ba paratungge mbara ole dadinda wadeka. Ne bata paratungge, ole kai bana bata talara ge ne na li'ina Morida. Maringina.